Timor-Leste reafirma kompromisu ba kooperasaun rejionál kombate poluisaun. Afirmasaun ne'e hato'o husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente Timor-Leste, Francisco Kalbuadi Lay, bainhira partisipa iha reuniaun Komité Ministeriál Sub-Rejionál kona-ba poluisaun aérea transfronteira ba dala 26 iha Brunei Darussalam. Iha nia diskursu, governante ne'e halo apelu maka'as ida ba kooperasaun rejionál hodi kombate impaktu husi dezastre naturais ne'ebé provoka husi inséndiu florestál sira iha rejiaun Sudeste Aziátiku. Haze pollution is not just a seasonal issue. It is a serious problem that affects people's health, the economy, and environment. It does not respect any national borders. When one country burns, its neighbors also suffer. That is why we are here today, to find a way to solve the problem together. Maske Timor-Leste la'ós emitór prinsipál ba poluisaun husi inséndiu sira, Vise-Primeiru-Ministru subliña, nasaun ne'e sente ona efeitu husi dezastre ne'ebé mai husi anin, liuliu durante bailoron, ne'ebé fó impaktu ba setór sira hanesan turizmu, edukasaun no kuidadu saúde. Kalbuadi Lay temi ezemplu sira husi nasaun viziñu sira, hanesan Malázia ho Singapura, ne'ebé eskola sira obrigadu taka no anin sai perigozu ba labarik, ferik no katuas sira, afeta mós ekonomia husi setór agríkola to'o sistema saúde públika. There is also affect the economic and also from the tourism, agriculture, increasing pressure of healthcare service. This shows that haze is a shared problem and we must also find a shared solution. Durante intervensaun, Timor-Leste reitera ninia apoiu ba Akordu ASEAN kona-ba poluisaun ar transfronteirisu, ne'ebé vigora dezde tinan 2003. Kalbuadi Lay elojia papél Sentru Meteorolójiku Espesializadu ASEAN nian iha previzaun, monitorizasaun no formasaun ba rekursu umanu sira, hodi prevene inséndiu no responde lalais ba emerjénsia ambientál sira. Hafoin reuniaun, Vise-Primeiru-Ministru mós oferese prezente identidade Timor-Leste nian ba Prezidente do Komité Ministeriál no Ministru Dezenvolvimentu Brunei Darussalam, no mós ba governante sira husi nasaun ASEAN nian. Ekipa kobertura, GMN.